ꞌNhắng ꞌnị ai ơi nó. Khay ꞌtẹ đảy ꞌmá hiếng song ꞌnọng ꞌchái ꞌtẹ păn chuốp ꞌmú đaư ꞌtẹ lo nó ăn ꞌva ꞌmá hiếng ꞌnớ hính lả. Song ꞌnọng păn păn nắng đảy ꞌngớn tỉ đăng ơn ꞌvan ꞌmá sáư thùng lẻng ꞌtẹ lo ꞌpéng ơi ꞌnớn ơi. Phải đi. Nếu. Máy cái này. Chắc mà e hùa cái này bằng năm. Bảy mươi rồi. Có é cha lai văn tứm pay ꞌtẹ dê vai văn cổm. Xin đó cắm ba tàu tốc bàn. Cái năm nhăng đô tứm sia. Khay ꞌtẹ khuôn há ꞌná ꞌmá chăm ꞌtẹ ꞌchí so khay bớng đé đu chẻng. Cốn gian cốn đỏ cô đảy ꞌmắn khay phắng ꞌtẹ đo. Đảy hên ꞌpéng hiến bùa phá ꞌquám pay hảư năng táng đỏ tố tiên sương muôn ꞌquám bản ꞌtẹ ꞌná. Ngắm ba lăng pin cốn dú têng đin báu ꞌmí ꞌchớ ꞌpo. Khay ꞌtẹ song phái đảy ꞌmá ꞌpo ꞌpo ủm sia bai kin ꞌnị. Chao ꞌva tô ꞌmo king ꞌtẹ đón sa ꞌmo king tô ꞌnọi. Ai ꞌcọ ꞌchí tắt đa khăm ꞌmá khép ꞌmá ꞌnhó ꞌtẹ đo. Sia khen ꞌcọ pay muôn ꞌmướng pay pom khắm ꞌva ꞌsớt tốc ꞌtọ đa buôn ong. Cu ꞌtẹ đa cốn đỏ nháư đuang kin ꞌnị. Tô tô ai cốn ỏi ꞌtẹ ꞌchí báu ủm đa buôn ong ꞌtẹ pay ꞌtoi năm lăng đảy ꞌquá bun păn ꞌhướn ơi. Coi ớn ủm. Ôi, phải tang mang sưng ngại ai. Hiến bủa, hiến bủa ơi, ꞌmứng kin săng ꞌtẹ keng tắm khả mau. Cơn đé há ꞌpéng ai ơi. Ba điếng cơn ꞌtẹ ꞌchí đảy chăm ta ꞌtẹ ai chăng sa mai ꞌmứng cơn đé ꞌpéng ai ơi. Kháo ưng ꞌmí đa pi ꞌtẹ há vẹng păn pi ai đếc ỏi ai nó. Hiến chiếc hồn não của mơ chứ tụi tê. Hai ꞌmướng ꞌtẹ tún tốc thảu là cốn ỏi là hín tốc ꞌvắn chảu ca ꞌnị là ta ai ơi. Chàng pá là chàng khổ. Cơn đé ai ơi nó. Sa lai ai quăng phiền ꞌtẹ. Sa lai sương khắp bắn à mó ꞌnị ꞌpéng ơi. Sương ꞌcọ ꞌmắn ꞌsứa ꞌva phát khẻng ưn ꞌmướng đom tỉnh ꞌtẹ đao khảu tàu táng bản khắp mít ꞌmự ꞌmắn báu táng kén ꞌtẹ ꞌnặn. Hám ꞌva tún ꞌtọ ló khiêm ꞌtẹ khắp sông bái ꞌtẹ ꞌnhắng pin sắn sông đồng bằng ꞌtẹ đao tàu phái ꞌnị chảu ăn sam đin. Khám ꞌva quăng kiên ꞌtẹ khắp dưn sống dú hưng chùa kháo đeo mưng ꞌtẹ đo đảy khắp tản đa mít ꞌmự mít căm mát thông. ꞌNhắng hên ꞌmắn ăn tô ꞌchớ ꞌleng, thới ꞌna ꞌnhắng hên ꞌmắn hả ꞌhéng ꞌmưa ꞌchớ kin khảu, thới ꞌna hák ơi à sốp ưn. Khá báu đa pá đo chaư ꞌchốm ꞌtẹ đo khay ꞌnị khuôn há ꞌtẹ báu ꞌmí ꞌvắn ꞌtẹ ꞌnghín cốm ta lăng ꞌtẹ đo. Khay đảy pát tản saư lả sung ꞌnọng ái chắng đông chaư ꞌtẹ đo kiẻo kín ơi nổi tiếng sông ꞌchái ơi. Báu ꞌmí ꞌnị. Ơi. Khay đảy sút đi chăn đa pá. Sút đi chăn đa pá. Nhắn tún hên sửa ta. À ôi, ꞌchái bua ơi, ꞌchí tô sa hảư, ꞌnọng ꞌhụ ꞌtẹ song ꞌchái khỏi dú căn. Ái pưn năm ꞌmá táng điêu ꞌmá đa ꞌnị ꞌnọng lả đói. Ơi, ꞌmí săng siêm tô sia hảư mít ꞌnớ ꞌpéng ꞌchái ơ. Ôi, ꞌnọng ơi, cháu ba lai chiêu cháu. Cháu ba lai cháu chiêm té lai há ꞌmí ꞌmá điêu há ba pi dú căm. ꞌtạu ꞌhịn ꞌquá ꞌtạu ꞌhịn nả. Lo ꞌva ꞌchoi ꞌpi ꞌchưa, lo ꞌva tỏng ꞌéng ꞌnăm lăng ꞌhịn ꞌquá ꞌpi ơi ꞌnọ. Hẳn ꞌva ꞌnị ꞌchí ók ꞌsứa bản, ꞌmía ꞌcọ báu ꞌvạy săng ꞌquá Ái Thiện lo ꞌchái ơi. Ôi, ꞌchắng ꞌnị ꞌmá ꞌmuôn ꞌva ꞌmá sương ꞌcứn ꞌnị lo. ꞌChí ꞌva ók ꞌhướn ꞌtẹ Ái Thiện ꞌmía ꞌpéng ꞌmá lom nẳng sín ꞌlẹo lo. Hák ꞌva ꞌnị dản ꞌtọ pay ꞌhướn ꞌtẹ ꞌmía ꞌchí chếp ꞌnạ. Lo ꞌva Thiện ơi, ꞌchí ꞌvạy dú ꞌhọp ꞌchương điêu lo ꞌquá Ái ꞌquá ꞌnọ. ꞌMá đảy chảu lo báu ꞌmí phả, ꞌtố saư ꞌpéng pi đả, sín lo ꞌquá sia ꞌtọ đeo ꞌnọng pi ꞌháu ꞌlẹ ꞌtan sú đả. Lo ꞌva ꞌtố tiên nẳng hính sam ꞌchái thây ꞌcợn đê, ꞌhua chaư ꞌchái ơi. Ôi, ꞌcọ ꞌpưa ꞌcốn lai dản, quảng tiên nổi tiếng ꞌmá ꞌnặp tin đó, ꞌtẹ ꞌtẹ ók ꞌchọ ꞌnị ꞌva ꞌtố bang khảu, ta ꞌviếng sam ꞌnọng căn ꞌmự đó pay sưn nả ꞌtẹ ꞌmí mệt bá lai. Khắp đê Ái ơi, ăn ꞌva ꞌmá hính đả. ꞌMớ ꞌnọng chính hón ꞌmí phả ꞌtẹ lo ꞌvạy ha ꞌnọ. Sia ꞌtọ ꞌnọng pi ꞌháu lo khắp chia tay căn, ꞌchí pay ꞌhướn pay dảo, sín ꞌnặn đê ăn ꞌva so săng đả. Lo ꞌva bua ꞌnọi ꞌchí ủm sứa đả, au sín ꞌquá Ái Thiện ơi chom chaư hảư ꞌchái ơi. Ôi, ꞌcọ ꞌva ꞌchái bua ꞌtẹ sí ha dản, ꞌchái ꞌcọ ꞌchí bua đi ꞌtáng măng pay lo. Đuống ꞌhặc êm bua ꞌtẹ ꞌchí sứa đả, lai hính ꞌquá Ái ơi, ꞌhặc ꞌpéng ꞌchí sứa đả khắm. ꞌMớ ꞌchư chảu ꞌnọng pay thím sứa nẳng băng ô, pay ꞌliệng pả nhà ứt păng băng ꞌcọ đa ꞌquá Ái ꞌquá, đuống ꞌhặc ꞌnọng ꞌpéng ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí ín iêu. Săng ꞌpéng pi đả, ꞌva đa ꞌquá pi ha ꞌcới đương sương ꞌnọng ơi ꞌnọ. ꞌVa ꞌchí khả lo ꞌva báp ꞌsội ꞌtẹ ꞌnhắng ꞌmí pi Ái Thiện ꞌnị ꞌnặn đê Ái ơi chom chaư ꞌchái ơi. Ôi, ꞌchắng ꞌnị ꞌmá chắng báu, kéng chắng báu ꞌcứn ꞌnị. Ơ, ꞌmen Ái Thiện ꞌcọ ꞌva ín đu lo ꞌchí ꞌvạy ꞌnuôn khảu păn. Sín lo ꞌchí păn khảu saư ꞌcốn dá hính đa ꞌquá. Hẳn ꞌva ꞌchí la pha hôm ꞌcốn nảo sín đa ꞌquá. Ta ꞌva báu ꞌchư báu sảo đa ꞌchương ꞌchưa căn ꞌtan. ꞌTố sú la lo ꞌva pi ꞌchưa nẳng hính sam ꞌchái đa ꞌquá. Hák ꞌva phaư hák ꞌchí lai pay dú ꞌmướng khe bản. ꞌMen sú chung bản, đó khay ꞌnị sông ꞌmá ꞌtáng điêu hính ꞌquá Ái Thiện ơi chom chaư ꞌchái ơi. Ôi, Ái Thiện ꞌtẹ ꞌmắn dú hua bản, ꞌtẹ ꞌmắn tưng ꞌmí lai bản đó ꞌpéng ơi. Ơ, sia ꞌtọ Ái bua hák đảy dú khe ꞌmướng lắc khay, lo ꞌva hák lá sứa tỉnh. ꞌCợn đê ha, hák ꞌva mớt Ái ꞌcọ ꞌva dú tỉnh, ꞌvạy ꞌnặn ꞌtáng ꞌmáng sưn nả hính ꞌquá ꞌnọ. Păng ꞌmướng áo phiến peng, ê dóng đai khoản sác ngư bản, khay ꞌnị pay ti tắn đaư é đê chom chaư ꞌchái ơi. Ôi, tai la sác ngư bản, ꞌmá điêu ꞌcọ hák ꞌchư sưn la, săng cáu lo ꞌnị ꞌnọng ơi, chom chaư Ái ơi. Ơ, ꞌchớ pay cai bản ꞌnọng ꞌnhắng ꞌchí ꞌhụ chắc ꞌnê, chắc ꞌnê ꞌnị Ái ꞌnị, ꞌchớ pay cai ꞌmướng ꞌchăng ꞌchí ꞌhụ chắc tuang. Hên biên táp cùng, lo khay ꞌnị ꞌnhắng ꞌchí ꞌhụ ti, minh ꞌhướn khuôn hên đê ꞌnọng bản a. Hák ꞌva đê ꞌvới ha ꞌchí pay pay, lo ꞌva sú ꞌhướn quê dao. Ăn ꞌva ꞌcoi pay đi, ꞌi ꞌliếng nhá sảy, sín đảy ꞌnớ Ái ơi chom chaư ꞌnọng ꞌpéng a.